Salut ! Ah, qu'ei le país de l'acordeon, oui, tout à fait. En França, i a mai d'un país de l'acordeon. I a de las regions de França que son tot a fet marcadas per l'acordeon. Vòle parlar de la region del Nòrd. Le Nòrd, l'acordeon es vraiment present pertot. E chas nosautres, qu'ei parelh, qu'ei una region ente l'acordeon a una plaça très importanta. E l'istòria de Maugein comença non pas a Tula, mas a Briva. Comença coma l'entrepresa Dedenis, François Dedenis. François Dedenis, qu'èra un òme que fabricava daus acordeons diatonics. Chas Dedenis, i aviá un òme que s'apelava Jean Maugein, que li trabalhava. E Jean Maugein aviá de sas idèas tanben, e puèi, un bèl jorn, decidèt de far son entrepresa. Perque Jean Maugein cresiá a l'acordeon cromatic. Donc, soi en trin de har un estagi tà saber quin se hèn los acordeons. Qu'èri tecniciana de laboratòri d'analisa medicala. E donc, qu'aimi hèra los mestièrs manuaus, voilà, e la musica tanben, donc, que cau saber har drin d'ebenisteria e de mecanica tanben. Donc, qu'ei drin complicat, mès que se hè. Adara que hèi un CAP ebenisteria a Coarrasa, donc, qu'acabi au mes de junh, enfin, aqueste mes. Donc, après, la formacion qu'ei acabada, donc après, que'm vau hicar au mon compte, voilà, a casa. Per far un acordeon, n'òm tròba de la menuiseria, coma avèm vist talèr, de la menuiseria per far la caissa o la carrossaria, n'òm apèla aquò aussi la carrossaria, qu'ei unicament de l'ebenisteria. Après, i a de la mecanica, per envoiar, per comandar la dubertura de la sopapa que fai jugar la lama, e puèi, i a de la fabricacion dei sofles, que le sofle qu'ei çò que dona la capacitat de jeu de l'acordeon. Si tira pas sus le sofle, quò juga pas. Si tira doçament, quò juga doç. E si tira fòrt sus le sofle, quò juga fòrt. De la menuiseria, de la mecanica, de montatge de musica o d'electronica, de la pintura, n'òm tròba tot. Mès le montatge de la mecanica, e qu'ei aquí qu'ei complicat, qu'ei efectivament quauquarren de minuciós, çò pren quauqu'un que siase calme, que siase averent, çò ditz. Mon pair fasiá dau bal de campanha, avant d'èsser pres per los alemands per èsser presonier, e tornèt jugar, tornèt far dau bal, quand tornèt de presonier. Quand tornèt de presonier, jo èra enquèra pas nascut. Mas me soveni bien de dire, dins las annadas 53, 4, 5, jugava enguèra de l'acordeon, e quò comencèt de me donar idèas.